Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierneswai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. El consumo de sustancias psicoactivas es un tema muy importante, pues en un momento dado puede afectar a un integrante de la familia y, por supuesto, al entorno de todos. Invitamos a Yuleni Rizo Gutiérrez, ella es referente de salud mental de la EPS indígena Anas Wayuu, quien nos hablará de por qué es mejor elegir la vida sin sustancias psicoactivas o mejor, libre de drogas. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse joolu'u so'u ka'ikat tüü saa'u jüikkalaain. Watta'a maalü jaapajüin tü pütchi julu'upünaa türa a'walakajütkat pütchi otta müsia joo tü yootookat sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u ka'ikat tüü, aashajaain waya soo'opünaa tü akamajaakat türa ekaakat, ase'erakat kasa sulu'upünaa shi'ichi saa'inrakat alu'u tepichi jima'alii maa'ulu yaa türa droga münakat. Ayuuikat ma'i atüma wayuu, ayuuikat atüma süpüshi wayuu, mojukat atüma saa'in wayuu, a'walakajaakat atüma wayuu, eere sa'akapünaa wachonnii, sa'aka wapüshi türa. So'u ka'ikat tüü, aashajaain wamaa soo'opünaa türa ayuuliikat, tü enfermerakat Yulenis Rizo Gutiérrez, aashajaa soo'opünaa türa ayuuliikat sulu'u ekii, a'yataasü wamaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Shia aküjüinjatka wamüin kasa kapülajatka, jamüinjatü wakuaippa shi'ipajee, müinka watüjaale saa'u wachonnii mülein, otta jamüinjatü wakuaippa suulia su'ttajüin tü wachonniikat türa sünainjee tü aa'inrakat tü mojukat akuaippa no'upala maa'ulu. Watta'a maalü. ¿Qué son las sustancias psicoactivas y cómo afectan a la salud de las personas? Anuu tü palajatkat asakiraa sümüin joo türa enfermerakat so'u watta'akat maa tüü. ¿Kasa wayuu tü makat anülia sustancia psicoactiva otta jamüsü, kasa wayuu saa'inrakat süpüla ayuulin wane wayuu sütüma nüle'eru'upünaa chi akamajakai, chi ekakalin, chi ase'erakai ni'ichiru'u? Buenos días a toda nuestra amable audiencia que nos sintoniza en esta mañana. Bueno, las sustancias psicoactivas son mejor conocidas como droga. Estas son sustancias que pueden ser de origen químico, origen natural o sintético. Ellas, ¿cómo afectan a la salud? Pues estas afectan las funciones del sistema nervioso central, es decir, de que afectan directamente a nuestro cerebro. Asimismo, estas pueden ser causales de presentar o manifestar hiperactividad en las personas, humor expansivo, insomnio y hasta pérdida del apetito. A su vez, también esta aumenta el riesgo de producir arritmias cardíacas, enfermedades pulmonares, deshidratación y en muchos casos lo que más se presenta son problemas mentales. Esto también depende del uso que la persona le dé o le haya dado a las sustancias psicoactivas, porque si de pronto le dio el uso a largo, mediano o corto plazo, de esto también va a depender los síntomas de cómo eso va a afectar la salud de cada persona. Anuule sünüiki joo tü enfermerakat so'u watta'akat maa tüü soo'opünaa kasa wayuu tü makat anülia otta jamüsü wayuu sütüma. Watta'a maalü, müsü joo shia, anayaawatse joo jiakana wane wayuu jukua aapajakana joolu'u maa'ulu yaa türa a'walakajütkat pütchi, anuule joo tü kanüliakat sustancia psicoactiva, shia tü e'nnaajünakat maa aka droga münüin, tü akamajünakat, tü ekünakat, tü ase'enakat e'ichiru'u, süpüshua tü saa'inrakat tü jima'aliikat otta saa'inrakat alijuna, süshatakat wayuu weima'aliisü joo maa'ulu yaa nachiirua. Türa, eesüle türa akumajuushin watta saalii kasa sa'akaka, eesüle türa sünain süpanain wunu'u, eesüle sünain aainjuushin ne'e shia sünain aikünüin sünain müin aleinjatüin shia atümawaa. Tü ayuuisüle wayuu jütüma, nnojotsü anain. Süka jamüin, ayuuisü watta saalii kasa nekiiru'upünaa wayuu sütüma, chaa palajatkalain tü müle'usükat nütanülain atüma naa'in wayuu, chaa pasanain nikii. Eere wane'ewaire nakua na wayuukanairua müliain naya sütüma, chaje'eya shia aluwataasükat ma'i tü kasa waa'inrakat sulu'ujee tü wekii, shia ayuuika sütüma palajana'ale'eya. Eere shii'iyatüin türa naatajatüin nukuaippa, wanaajaasü nukuaippa nükamajüleein, eeshi chira e'rüliin wayumüin, eeshi chira jashichin, eeshi chira eekai malain, eeshi eekai chira nnojoluin kasa anapüla nia sütüma, naa'inrüle tü makat aka türa. Otta müsia meküinsain nia sütüma, iraattüshi waneepia mojusü naa'in. Otta müsia eeshire chira eekai ayuulin nukuaippa sütüma, ayuulin naa'in. Alü'ükajatü sütsüinkat naa'in sütüma, ouktapünaashi, a'ttütüjaashi, o'uchichinajashi sütüma, müinka naa'inrüle türa, wayaawatüinjatkat saa'u wayakana ashiikana, awalayuukana, laülaakanairua maa'ulu yaa. Müinka we'rüle türa ayuuliikat sulu'u nikii, wane jima'ai o wane majayüt, saa'inrüle makat aka türa. Otta müsia türa, eirakaasü sümüin wane'ewaire wakua tü wayakana wayuu, wayaawatüinjatü aa'u tü nakuaippakat, tü nekiiru'ujutkat, tü nanüikikat, ne'ipapa'akat nakuaippa wapüla na wachooinkanairua. Otta türa, o'unüsü süchiirua jeketüle sünain naa'inrüin, kakaliairülein o kama'airüle shia naa'inrüin, o'unüsü tü nukuaippakat süchiirua türa. Nnojorüle watüjaain saa'u je'rairüin, müsüka'lia sünain nükamajüin, sünain naa'inrüin tü naa'inrakat wojuuna, nnojorüle watüjaain saa'u. Wayaawatakana aa'u we'rapa su'wanajaain nukuaippa, ayuuipa nia sütüma, müsü tü enfermerakat watta'a maalü. Para nosotros, igual que para ti, tú y la salud de tu bebé es muy importante. Si estás afiliada a la EPS Anas Wayuu, te invitamos a ingresar al control prenatal. Tú y yo gestionamos salud. Wamüin maa aka pümüin, waa'inmajiraain chi püchonkai süpüla anaa. Müleka sümaajatüle pia tü EPSIkat Anas Wayuu, weenajirüin jia eiyuukana süpüla analiraa jüchon jüle'eru'uiwa'aya. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿Qué consecuencias trae el consumo de sustancias psicoactivas o de drogas? Wane asakiraakat joo sümüin türa yootüsükat wamaa so'u watta'a maa. ¿Kasa saapakat nümüin chi wayuukai, chi aa'inrakai türa, jamüshi sütüma? ¿Kasa ayuulii saapaka nümüin, müin aka nükamajüleein otta nüküleein otta nüse'erüleein ni'ichiru'u türa joo droga münakat maa'ulu yaa? ¿Jamüshi sütüma? Bueno, con relación a esta pregunta, como decía inicialmente, las consecuencias van a depender del consumo que ha tenido o que tiene la persona de estas sustancias psicoactivas, si el consumo es a largo, mediano o corto plazo. Muchas personas que desarrollan un problema de consumo de sustancias tienden a tener depresión, trastornos de déficit de atención, trastorno de estrés postraumático u otro problema de salud mental. Es como los síntomas que más se presentan en estas personas que consumen sustancias psicoactivas. Pueden tener un estilo de vida estresante, caótico, pueden manejar baja autoestima. Estos se dividen en individuales, interpersonales y contextuales. Los individuales encontramos lo que es el apego, las dificultades socioafectivas, la insatisfacción y el déficit de autocontrol. Las interpersonales encontramos lo que es la adaptación, la presión social, difusión familiar, rechazo y también encontramos la violencia. En los contextuales evidenciamos lo que es la permisividad social, el abandono del proyecto de vida, la normalización de este consumo y mayor probabilidad a generar adicción a estas sustancias. Anuu sünüiki joo tü enfermerakat, maa aka tü tamayütkat, müsü tü o'unüsü süchiirua, müin aka jekechire nia sünain joo türa aa'inraakat türa nükamajüin, kama'airüle shia o kakaliaichire nia sünain wayaawateetkat aka saa'u tü kasa a'ttaakat nümüin sünainjee türa joo nükamajüinkat maa'ulu yaa. Chi wayuukai, müleka jekechire nia sünain weiraka'a müin tü naa'inrakat, ayuuishi sütüma, mojusü naa'in, otta nia yalajewa'aya, jashichishi, otta nia nnojoishi pansaain sümaa nüpüshi, ayuuisü nikiiru'ujut, mojusü naa'in, a'yalajüshi waneepia. Aashajaashi süchiki türa anainjatmüin taya ma'i yaa oukteechi taya juulia, nnojoirü müin taya, müshi. Achajaayaashii sukuaippa wane pütchi eekai mojulu'uluin, shii'iree jamüinjatüin shia shi'ipajee tü nünüikikat otta tü naa'inrakat natüma na nashikanairua. Otta müsia wane'eya, eere metulu'uin ma'i naa'u shia, eere niirakaain sümüin, wattashi nia, waraitta'ayaachi, menasü nüshe'in, nnojoishi o'oojeein, wayaawatüin taa'u türa, nnojotsü kasajatüin kasa nümüin, nnojotsü, nnojoishi ekeein, nnojotsü aneein nüshe'in, jamüshi aka pimaka pia nümünüle, jashichishi nu'wanajaain akuaippa tü kasa anasü shi'reekat tü niikalüirua nünain o nüshikalüirua, jamüshi pia nümünüle. Otta nia nnojoishi sa'akapünaain wayuu, katatshi nümüiwa, yüülashi, wattalu'ushi suulia tü kasa e'nnakat nünain shii'iree pansaainjatüin sukuaippa tü anasü naa'inrakat. Tia akatalaasü suulia, nnojotsü kasajatüin nümüin tü anaakat, tü waraittaakat, tü naa'inrakat wayuu toolo, saa'inrakat wayuu jierü, wattalu'usü suulia, nnojotsü kasajatüin sümüin. Süka jamüin, türa eirakaasü sümüin sünain eein tü naa'inrakat, nakamajüin joo türa, akamajuushikat, aisükat türa ayuuikat atüma shikiiru'upünaa wayuu. Müsü joo shia watta'a maalü jümüin, jiyaawataiwa jaa'u wane'ewaire jukua. La EPS indígena Anas Wayuu informa a sus afiliados sobre los canales no presenciales para realizar sus trámites sin salir de casa. Puedes comunicarte a través de la oficina virtual y el chat en línea ingresando a www.epsianaswayuu.com, escribiendo al asistente virtual Cayusi al WhatsApp 317 363 0426, al PBX 725 6565 y a la línea gratuita 24 horas, 01 8 000 962 780. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, aküjasü namüin na sümaajanakana süpüla natüjaainjatüin saa'u eeinjatüle najütüin wane karaloukta sünain nnojoliinjanain no'unüin sulu'umüin tü shipiakat. Eesü sulu'upünaa tü kachueerakat wane shipia Anas Wayuu, natüjaa aa'u na jima'aliikana shia, www.epsianaswayuu.com, otta jüneejüin yooteere jia sulu'upünaa 317 363 0426, sümaa tü 725 6565, otta müsia wane kachueera maliapalasat shia, 01 8 000 962 780. Süpüla so'ukai otta sa'wai. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Y por último, ¿cuáles son los factores protectores para el consumo de las sustancias psicoactivas? Chiiruajatkat asakiraa joo sümüin joo tü ni'waitkat watta'a maalü. ¿Jamüinjatü waa'inmajia o saa'inmajia wachonnii suulia joolu'u naa'inrajüin türa nojutuuin sulu'u türa akamajaakat aa'inraa tü mojukat akuaippa, otta neküinjatüin joo türa eküülü pülasükat mojukat atüma wayuu, ayuuikat atüma wayuu? Jamüinjana watüma na wachonniikana, jamüinjatü watüma tü jima'aliikat, tü majayünnüikat suulia naa'inrüin türa makat aka türa. Los factores protectores son características o atributos que pueden ser de manera individuales, familiares o sociales. Esto ayuda a reducir la posibilidad del uso, abuso o dependencia de la sustancia psicoactiva. Entre los factores encontramos lo que son los individuales, como lo es la empatía, las habilidades sociales de cada persona o la capacidad para afrontar los problemas que se nos presentan en nuestro día a día. Entre los factores familiares encontramos lo que es el respeto. Debemos infundir mucho respeto en nuestra familia, sean nuestros padres, nuestros hermanos, nuestros hijos, y también infundir mucho lo que es el autorrespeto por nosotros mismos, la confianza que le brindamos a ellos y también las normas y reglas que debemos implementar en nuestro hogar. Entre los factores sociales encontramos lo que es la participación en actividades comunitarias. Este tema me parece supremamente importante porque son espacios que se crean para nuestros jóvenes y entre esos espacios podemos hablar mucho sobre el tema de sustancias psicoactivas. También el acceso a los servicios de salud, a los servicios de educación, entre otros. Mi querida audiencia, les comparto que el consumo de sustancias psicoactivas es un tema supremamente importante. Por eso hoy te invito a que tú y yo juntos cuidemos nuestras familias. Anuule sünüiki watta'a maalü joolu'u türa ni'waitkat, pünüin shi'ipapa'a tü aa'inmajirawaakat, müsü. Palajana nümüin niakai tü kasa we'rakat nünain. Müinka anasü taa'in waa'inrüle tü, anashi müle taya nümüle, müinjana waya, woonooinjatü amaa, waapaainjatü tü nümakat otta wakaaliinjachi jünain tü kee'ireekat naa'in na weima'aliisüin otta tü wamajayünnüü. Müinka wa'ülüjale ne'e nümüin, nnojotsü kasa anapüla pia, müsü pia, o'unüshi sulu'u makat aka tia, o'unüshi wanainjee wayakana, ashiikana, eyüükana, eein weirakaainjatüin amüin tü kee'ireekat saa'in tü wachooinkalüirua, anapajee ma'i nia sulu'u türa, anainjatü wachecherain nia sulu'u. Nüchekatajaakaja shia müinjana jia, müinjana waya wane'ewai wakua, nümüin weima'aliisü otta wamajayünnüsü. Otta müsia wane, aleewainjana waya namaa. Eeinjatüle türa kasa nüküjaainjatüin achiki, kasa süpüshua, tü kasa ni'rakat. Wamaainjachi naya wane kasa müle'usü eere ne'nnaajünüinjatüin tü nüpüshikalüirua sütüma, makat tü alapajaakat, makat wane tü walawaa. O'unajatü wamaa ne'nnaajünakat aka sütüma napüshi eere neirakaa namüin, anashi müin pimaya, yalayatshii pia sulu'u tüü, yalayatshii pia sulu'u tüü, na'asa paainjain, na'asa püshein, pi'inala türa, müinjatü waya jiet. Shiyaawatüinjatü kasa, tü kasa che'ojaakat sümüin, che'ojaakat sümüin süpüshi otta alin shia apüla. Wa'ülüjale namüin na weima'aliisükana waneepia, nnojotsü kasa anapüla pia wamüin, wa'ülüjasü tü wamajayütkat, yüülasü. O'una müsia saa'inrüin tü kasa mojusükat, nnojotkat wacheküin napüleerua na weima'aliisükana. Otta wane akuaippakat napüleerua nayakanairua, shia yaa wepiapa'a, aleewaa watüma namaa, pansaainjatü wanüiki namüin, lotüinjatü wanüiki namüin. Kojutüin naya watüma, kojuteena waya namüin. Kojuteena natuushi, na laülaayuu, kasairua nanain, nawalayuu, neiyeyuuse, kojutüinjatü. Wanüikinjatü namüin tia. Kojuta jümüin na laülaayuu, kojuta jümüin tü majayünnüü, kojuta jümüin tü jieyuukat. Nnojo taa jieyuuin naya, ja'a matsü nia, nnojoishi mojutüinjana jümüin, müinjana waya namüin yootüin, nnojotsü a'ülüjawain yootoo namaa, wane motsü watta'a maalü. Otta wane, shia tü kasa we'rakat nanain. Makat türa outkajawaa müle'usükat, wane reunión, amaaneeshii. Otta türa shaitaakat woola na jima'aliikana, o'uneeshii na eyüükana, ashiikana, sünain anajaa, talatakalaka nia. Jaya, anu'uyaasa maachin, anu'uyaasa maama, anajüin taa'u, anataasa, talatasa, saa'u shi'rüin taya, müshi. Nnojoishi woo'ulaainjana namüiwa, eepünaa outkajawaa müle'usü. Eeinjana naya sünain türa ekirajawaakat. Jüle'inra naya sümaa, yootoo jia jümaa, müle'uinjanale jia, anasüle ma'i türa atüjaakat karaloukta, anasüle ma'i türa müinjana. Eere saashajaanajana, naashajaanajanain amaa soo'opünaa jamüinjatüin nakuaippa na jima'alii, majayünnüü, müinka naa'inrüle tü kasa akamajaakat, türa droga münakat, ase'eraakat echiiru'u türa droga münakat. Türa aküjünüsü namüin otta sünain türa jutkataakat süpüla jima'alii, jutkataakat süpüla majayünnüü, yootuuka amaachii natüma naa'inrua süpü'üyakana wane'ewai sulu'u tü a'yatawaakat. Che'ojaakalaka jia, jaya jüpüla jima'alii, jaashaja'a namaa jima'aliise, jalia nojunuuja sulu'u makat aka türa. Müsü sünüiki teenajirüin jia, aashajaasü taya jümaa müinma'a yaa, jiakana otta wayakana, waa'inmajiraainjatü wapüshi suulia nojutuujain sulu'u türa akamajaakat waneepia. Müsü shia, watta'a maalü jümüin. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki, también a nuestra invitada en el día de hoy y, por supuesto, a ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con el programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS Indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerden, juntos gestionamos salud. Anayaawatsü joolu'u saa'u wane'ewai jukua jaapajüitpain tü pütchikat otta saa'u sünüiki joo tü jierü aküjakat jümüin soo'opünaa jamüinjatüin jukuaippa otta jamüinjatüin jukuaippa ne'ipajee na jima'alii aa'inrakana tü kasa mojusükalüirua jümüin. Anayaawatsü saa'u tü awalakajütkat pütchi saa'u türa yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu otta müsia saa'u türa jintutkat Yuneli Rizo saa'u tü sünüikikat müin tü shiyaawatkat aa'u soo'opünaa joo türa akamajaakat napüla na jima'aliikana. Waa'inmajüinjana yootüinjatüin amaa waya müinma'a. Anayaawatsü jümüin jia wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uucho'uje'ewaliikana otta na palaaje'ewaliikanairua wayuu aapakana tü pütchikat maa'u awalakajakat sainküin wayuukat süpüshua. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.